میݙے کنے آسو، چاہ پلیساں، خدمت کریساں، مٹھائی کھویساں۔ لیکن اڄ جیرھے میݙے کنے مہمان آئے ٻیٹھن تے جیرھا میں انہیں نال حال ونڈے میں، او ایویں آہدن کہ جیویں مستری اپݨے ہتھ کپ ݙیندے نا کہیں کوں، اڄ میں سارے گر انہیں کوں کھول کھول کے ݙسے میں۔ اور مزے دی ڳالھ ہے کہ سمجھ ہی آ ڳئن۔ میݙے کنے اڄ لیہ کروڑ لعل عیسن دے حماد بھائی ٻیٹھن، ماشاءاللہ اتھے اسلام آباد اچ انہیں دی جاب ہے، تو انہاں نال میں ملوینداں۔ جمشید صاحب ٻیٹھن شادن لنڈ توں، دیرے دا نوابیں دا علاقہ ہے، اتھوں کنے انہاں دے تعلق ہے تے اتھاں اسلام آباد رہندے پن، ٻالیں دے پچھوں گھر چھوڑی ودن اتھاں ٻالیں دی اچھی تربیت واسطے۔ تے میں انہاں نال ملاقات کروینداں۔ ساریاں کوں میں چاہ پلینداں، اے واحد بندے ہن جنہیں کوں اڄ میں اپݨے ہتھ کپ ݙتے، میں او سارا ہنر چا کے انہیں دی جھولی اچ سٹے میں۔ ہݨ اڳوں ݙیکھو جھولی سنبھالن یا کیر چھوڑن۔ تے اے ٻیٹھے ہن انہیں دے جمشید صاحب دے بیٹے۔ جی، میرا ناں عاصم جمشید ہے۔ تے میں ایرڈ اچ DVM دا سٹوڈنٹ ہاں، تھرڈ سیمسٹر دا۔ تے میرا روح تھئے کہ نال نال سٹڈی دے نال نال کئی کم سکھیا ونڄے۔ امتیاز سیف اللہ بھائی دے بارے بابا نے ݙسے۔ تے میرا ارادہ ہے کہ ویڈیو ایڈیٹنگ یا کوئی چیز بھی، مطلب ہے آن لائن ڈیجیٹل ورکنگ دے ریلیٹڈ۔ اچھا، ویڈیو ایڈیٹنگ بہترین ہے۔ میں اڄ ہی ایندے تے ویڈیو بݨائی ہے کہ ویڈیو ایڈیٹنگ کرو تساں، ٻہوں اچھا ایندا سکوپ ہے، ٻہوں جلدی کم ملدے۔ اڄ ہی میں ویڈیو بݨائی اور اڄ ہی تساں ویڈیو ایڈیٹنگ دا آکھے، میݙی اڳوں ویڈیو ایندے بعد اپلوڈ تھیسی۔ تساں ݙیکھا میں سارا ݙسیا میں، ویڈیو ایڈیٹنگ کمال دی سکل ہے۔ ہݨ جیویں بھائی جان ہوݨیں DVM دے ہن، تساں DVM دے وے، MBBS دے وے، کہیں وی فیلڈ دے وے، ویڈیو ایڈیٹنگ ایسی سکل ہے کوئی وی بندہ کر سڳدے۔ ایندے وچ کوئی ڈگری میٹر نی کریندی۔ تے جمشید صاحب ہوݨیں دا تعارف کرا۔ جی السلام علیکم، میرا ناں جمشید مصطفی ہے۔ میں واٹر مینجمنٹ اچ سپروائزر ہاں۔ شادن لنڈ نال تعلق ہے۔ ماشاءاللہ۔ تقریباً کوئی 6-7 سال شادن لنڈ ڈیوٹی کیتی، اوندے بعد 2012 وچ ڈیرہ غازی خان شفٹ تھی ڳئے۔ اچھا۔ الحمدللہ۔ ول عاصم دا داخلہ تھیا ایرڈ یونیورسٹی وچ۔ ٹھیک ہے۔ تے بس میں ساری فیملی کوں، ویسے میرا ارادہ ہا اسلام آباد شفٹ تھیوݨ دا۔ میں چلو ٻالاں کوں پڑھیسوں انشاءاللہ۔ تے ٻالاں دا فل توجہ ݙیوݨ واسطے میکوں ہک سال تھی ڳئے، ٹرانسفر کروایا۔ الحمدللہ ہݨ اتھے لیک ویو پارک دے نال گھر ہے۔ صبح ڈیوٹی دے بعد پراپرٹی دا کم وی کر گھندے ہیں الحمدللہ۔ ماشاءاللہ۔ ٻالیں دے ایہو توجہ ہی، میں کہ عاصم خان کوں گھن ویندے ہیں، کوئی ݙو ترے گھنٹے کڈھ کے۔ مطلب ہجرت کرݨ دا فائدہ تھئے۔ ٻالیں دی تعلیم کم وی تھئے، تعلیم وی تھیندی پئی ہے، روزگار دے وسائل وی ہن۔ توجہ ایہا ہی وی ٻالاں کوں توجہ تھیسی۔ اسلام آباد وفاقی ادارہ ہے، وفاقی شہر ہے۔ بالکل۔ تو ٻال اپݨے اچھی تعلیم حاصل کریسن۔ بالکل۔ باقی اللہ خیر کرے۔ تہاݙی ویڈیو سارا لائک وی کریندے، سݨدے وی ہیں۔ تے شوق ہا وی ساݙا سرائیکی بھرا ہے تے اینکوں ملݨا چاہیدے۔ ایہا سرائیکی ہے جیڑھی تہاکوں اڄ اتھاں گھن آئی ہے۔ جی ہاں۔ مارکا سرائیکی ساݙی آہدن ڈھلی زبان ہے، اتنا مٹھی تے پاورفل زبان ہے، مارکا کتھوں کنے ٹر کے سفر کر کے آئے ٻیٹھن۔ حماد صاحب ہوݨیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا ناں سئیں حماد حسن ہے، ڈسٹرکٹ لیہ توں میرا تعلق ہے۔ اتھائیں میں جاب کریندا اسلام آباد دے وچ۔ سر امتیاز سیف اللہ صاحب دے فالوورز ہاسے، انہاں کوں ݙٹھے سے، سݨے سے۔ اے سرائیکی وسیب دے لوکاں واسطے بڑا اچھا کم کریندے پن، بڑی انہاں دی کاوش ہے، بڑے محنتی بندن، سکلفل بندن۔ انہاں کوں فالو کیتے سے، ولا انہاں دی شفقت ہے، انہاں ساکوں ٹائم ݙتے، اڄ آئے ہیں، انہاں دی خدمت وچ حاضر تھئے ہیں۔ انہاں بڑی ساݙی اچھے طریقے نال رہنمائی کیتی ہے۔ بڑا اچھا گائیڈ کیتے نے۔ اے بڑے اچھے انسان ہن۔ خاص کر اے سرائیکی وسیب دے لوکاں نال بڑا پیار محبت رکھدن۔ انہاں دی خاطر ٻہوں کجھ کریندے پن۔ اتھاں آ کے اساں ݙٹھے کافی سارے لوکاں کوں اے رہنمائی کریندے پن۔ تے اللہ تعالی ذات انہاں دی زندگی دراز کرے، انہاں کوں ایویں قائم و دائم رکھے، مزید وی لوکاں دی رہنمائی کریندے رہون۔ تے اساں بڑے مشکور ہیں سر جی تہاݙے، تہاݙی بڑی مہربانی سئیں تساں ٹائم ݙتے اپݨے قیمتی وقت وچوں۔ تہاݙا ٹر آوݨ سر اکھیں تے۔ او آہدن نی وݙے وݙے مسئلے جو تھئے پئے ہوون نا، بزرگ آہدن اساں ٹر آئے ہیں میاں مٹی پاؤ۔ تے مطلب ٹر آوݨ ٻہوں قیمتی ہوندے، جیڑھا ٹر ویندے او وݙا انسان ہوندے۔ تساں تہاݙی عظمت ہے، تساں تشریف گھن آئے ہو۔ انشاءاللہ ہݨ اڳوں ملاقات تھیندی رہے کیونکہ ہمسائے ہیں۔ خاص کر نا جناب امتیاز سیف اللہ صاحب تہاݙی جیڑھی اے وسیب نال محبت ہے نا سئیں، خاص کر وسیب دے لوکاں نال، وسیب دے محرومیاں دور کرݨ دی خاطر تاں تساں کم کریندے پئے وے، اے قابل تعریف ہے۔ کوشش ہے کہ میں تہاکوں خود اپݨا اکاؤنٹ کھول کے ݙساں، مطلب اتنا تہاݙی ورتھ ہے کہ تساں ہک ݙینہہ اچ 50,000 ہی کما سڳدے۔ بالکل۔ ݙٹھے وے تساں اکاؤنٹ؟ جی جی بالکل۔ کہ اگر ساݙے وسیب دے ہر گھر اچ ہک نوجوان کم کرے، پورے ٹبر کوں کافی ہے۔ ہݨ اے ہے کہ سکھیسی کون تے سکھسی کون؟ ایہو قدم اوکھا ہے۔ گھنٹی کون ٻدھے؟ گھنٹی کون ٻدھے؟ او گھنٹی ٻدھݨ والا کم ہے۔ تساں وی سارے کنے لنگھ آؤ۔ کم کار دنیا دے چلسن پئے۔ تہاݙا لنگھ آوݨ، ٹر آوݨ میݙے واسطے باعث اعزاز ہے۔ میݙے واسطے ہک پراؤڈ والی ڳالھ ہے کہ جتھاں لوگ افسریں کنے ٹر ویندن، میں ہک سرائیکی غریب نواز بندہ ہاں، تے ولا میݙے کنے ٹر آندن تے میݙا ایویں سینہ چوڑا تھی ویندے۔ وسدے رہو، سلامت رہو، جزاک اللہ۔